Beb, eh, kau kutugaske, kau turuti instruksi aku. Apo yang kuomongke, kau turuti, ye? Makan apo gitu? Kau nasi. Ah, kau dak usah kau pikirke, men. Pikirke bae bisnis kito ini. Kemajuan gitu. Caknyo kito ni ado kemajuan. Oh iyo, asli. Mundur dikit cubo. Stop. Still. Nah, ado Mang Cek. Siapa sih, siapa? Mang Cek, Mang Cek. Ini kenal ke? Ini Mang Yal kan, tahu kan? Nah, jadi kau ini security magang. Magang lagi. Iya. Makanya dia belum dapat kos tuh. Dulu anak kos, tak pacak bayar, akhirnya jadi security sini. Iya, udah ya. Ya, emang mas kau tuh. Iya, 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 iya. Kesian aku. Kesian. Iya. Iya. Kamu tuh ngapo? Kok mondar-mandir, mondar-mandir? Bukan, Tuan. Bingung aku nih. Ngapo, Bing? Perasaan aku kemarin. Kalau bingung pegangan. Bukan. Di depan kosan kita ni kan ada pot kembang. Bagus. Oh iya, Ibu Mayang gitu. Iyo, pacak ilang dak katik. Kau tiba dah, Bu. Nah, yang benar. Ih, tegempur kembang yo. Iyo. Bingung aku. Pacak dak katik itu. Padahal mahal kembang. Kembang apo? Perasaan buah seri. Ah, kau juga nyinggung buah seri, buah seri. Jangan kau inilah membuat ni. Nah, apo dio itu? Ini ada yang nak ganggu, satu ilmu, satu guru, jangan saling mengganggu, eh. Jangan, jangan. Masa lempar-lempar botol. Jadi, kembang itu hilang? Iyo, yang anu solusi, Jun. Ada berapa ekor tu? Kasih tahu aku tu kapan itu. Tu ada tiga. Iya, ada gladiol, ada kembangnya pun ada, apa namanya? Apa itu? Bunga kembang itu jenis-jenisnya? Ah, itu malar. Bukan, melati. Bunga yang violet. Warnanya apa? Oh, kembang bunga lidah buayo. Ada lidah mertua. Oh, lidah mertua. Ayo itu. Aglonema. Oh, aglonema itu. Ada itu yang ditanam. Iya, dia hilang. Hilang. Nah, mak mana, Maya? Eh, mak mana? Mak mana siapa? Kembang itu dijadiin pemayam. Tuan, aku dah agam ya, Tuan. Mana ini, Tuan? Ini. Nah, nah, nah. Susi ngapo? Kita dulu sih, kita kena foto kan. Tuan, mana lah Tuan, eh? Kembang. Kau tu datang sini ngomong mak mane? Mano, mak mane? Oh, bapak siapa? Anak siapa? Mak siapa? Ini apa? Anaknya siapa? Mak mane tu? Mak mane? Mang Cek, dah sama aku ngomong. Bak mane lah? Bak mane? Tadi mak mane? Maksudnya, cuba langsung, bagaimana? Cak mane? Cak mane? Cak mane? Ada masalah apa? Cak mane? Tahu nggak kalian tuh ya? Iya. Ada apa? Cak meikat, meikat nah ni. Aku kak ni kamar asisten rumah tangga tu nah. Yang di belakang? Au, kembang hilang, empai lah aku kak ni. Ah, kembang biasa balik mata. Bukan, name tu gugur, gugur. Engko suwe aku kak ni dikasih Ibu Maya, Ibu Maya tu harga tu sampai becak tiga kambing. Mani? Kembang apa ni yang kambing? Itu kambing, kambing baru lahir itu. Dol-dolan. Hah? Suwe tu. Aglonema. Nah. Si. Sweet Child O' Mine. Nah. Lagu itu, lagu itu. Mana tuan ni? Apa aku cari ni? Apa mungkin itu tumbuh ke bawah? Sebelahnya itu ada kembang namanya Sinar Mas. Sinar Mas. Bukan, tapi dia tu tumbuh ke dalam, apa yang aku cari kedok-kedok segala tanah aku kedok. Hah? Hah? Dak mungkin bulut tumbuh ke bawah, akan ikut pucuk jadi. Tebalan dulu. Ai, dah cak mane ni, aku kak ni. Pening aku, Tuan, Tuan. Ngapo jadi Cek Susi ni yang pening ni? Kami ni kan kehilangan kembang. Heeh. Cek Susi juga kehilangan kembang. Kehilangan kembang kan? Kenapa sih kita jadi kehilangan kembang? Jangan-jangan ada solatif ya? Eh, ini, apa? Apa tadi? Telepati. Apa dia, Mbak? Kira-kira salahnya? Inovasi. Solusi. Solusi. Solusi yang benar-benar apa tuh? Bijak. Iya. Apa tuh? Ah. Apa tuh? Ya, nangkep pelakunya lah. Nah, bagus, bagus. Oke. Iya, kita tangkap pelakunya. Oke. Kalau nak nangkep pelakunya, siapa nih orangnya? Eh, jadi bukan dukun juga paranormal. Bukan nanya-nanya dukun. Nah, manggil ada ide. Apa? Cak mano kalau kita pasang CCTV? CCTV. Ih, kan lemak mang dia nyago ngontrol yo. Sudah dipasang, cek bujur. Oh iya, kita cek baik. Iya. Iya, sudah lah, kalau gitu. Ayo kita cek sana belakang. Eh, ya. CCTV. Ya, ya. Eh, belakang. CCTV. Ai dem, aku tu peneng nian, eh, mai ke ari. Mana aku tu Cek Munaro ya, zaman mai ke ari wong tu banyak siru-siru, eh, ikak tadi tren-trennya bersepeda, ikak tadi kanca-kanca yang di dusun-dusun itu, yang di kampung sebelah, trennya nak beli tanaman logaritma. Neng Cek Betty kak. Logaritma? Namo tanaman yang beli kau tak tahu. Wih, are tanaman yang lagi hits, yang harganya jeti-jeti itu loh, Cek. Alurima. Logaritma. Bukan, anu nih yang tadi, yang nang si tanam itu kan, sama si tanam itu. Lah iyo, itu logaritma. Ai, melok tren bae kau. Jadi, Cek Munaro, amen Cek Betty tu idak nian nak melok-melok tren-tren yang tidak menghasilkan sen alias uang. Kalau Cek Munaro, cak mana? Dah, aku juga dak ado lah nak melok-melok tren tu. Lah kebanyakan gino, jadi musiman jadinyo. Males aku nak melok-melok tren kayak itu. Oh, jadi Cek Munaro dak pernah melok-melok tren? Dak pernah, dak ini anak. Tapi Cek Betty jingok kemarin Cek Munaro cak jolo-jolo nian, tahan sikut-sikutan dengan budak sebelah itu, siapa budak kecik yang ado nah, anaknyo Mang Ijul. Berebut iwak tempalo kan? Nah, uji dak kalah. Aku dak tahu mana siko anak Mang Ijul tadi. Ya, arah. Ya kan dia aku iwak tempalo itu. Iya. Ah, itu tuh olehnya aku dinjok gratis. Siapa yang dak kak gratis? Gratis lah, iya, iya lah, di iwak tempalo lah, dia besak dia. Wih, Pak Lelis, kau ini apa, Pak RT? Hah? Pak RT lagi sakit ya, pakai ini ya, pakai kompres ya. Tidak, aku ada yang kucari. Nyari apa? Tidak, tidak ada seberapa sih. Oh, dak salah apa? Hah? Cak Pak RT lah dak seberapa? Iya, dak seberapa, cuma berego. Berego. Tidak, cak ae serius pakai Pak RT kak. Nyari apa nian caknya berege? Cak Betty kan hobi yang ada rege-rege yang behargo entak dijual eh. Sesuatu yang kucari itu pasti berego. Penting. Seperti apa yang ada harganya yang sesuatu itu? Nah, justru itu aku nyari sekarang ini. Apa dio? Apa dio? Nyari apa? Tak tahu. Ya udah. Salah pakai maskernya. Hah? Nah. Tahu salah pakai. Salah pakai dari mana ya? Sudah aku pakai. Capa ajarin, capa, capa ajarin. Pak RT malu lah sama budak kecil. Iya. Dan ini nih. Nah. Nah, ya sudah. Nah, capa, dia lah, dia lah. Yo, yo, yo. Nah, ini benar. Nah, ya, ya, ya. Bukan, mana kamu, Bang? Ayo, pakai dulu. Eh, yang aku motor nutup tadi siapa? Nganu ke? Ini aku tadi siapa? Pak RT ngucap dulu. Istighfar, istighfar. Apa ada suara? Hah? Istighfar, istighfar. Bukan, ngaku gelap pelana. Nah, dem, dem. Ayo, meja. Coba dari dulu, Cek. Ada budak kecil aja. Turun, Bang. Turun, Bang. Ya Allah. Ketemu. Ngapa ada sini kamu dua ni? Kagek dulu, Pak RT sini dulu. Sini. Misi, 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 misi. Ya Allah. Cak, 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 cak. Pak RT tenang. Kita sidang dulu. Baru kali ini lah aku nyogok RT macam ini. Kosotnya. Pak RT, kagek dulu. Jangan duduk dulu. Kami kali lagi bahas tren, tren iwak cupang, tren sepeda, tren tanaman logaritma. Katek tren pakai masker di pucuk pala ikak. Justru dak katek itulah jadi tren. Yang tren itu menyebabkan apa? Ini aja dak katek jadi tren. Oh, dak pacak Pak RT, Bapak RT itu yang terhormat jadi role model. Dak boleh Pak RT macam ikak, masker itu dipakai untuk mulut. Sekarang aku tanyo samo kamu beduo. Hah? Iwak yang lagi tren apa sekarang? Tempalo. Tempalo. Itu dulu kamu kenal tempalo? Dak pernah kamu masuk di dalam gelok itu, Pak RT. Nak dimarahi produser. Ngapa? Pakai masker yang benar. Nah, budak ini. Dari mana budak aku? Datang lagi pulo. Ini nak. Nah. Nah, kan laga. Iya. Dek, capa sini aja. Nah. Malu Pak RT. Bukan. Udah kecik be pacak meneri masker Pak RT. Mama no, ini kacomato bela memeng. Dia yang pakai kayaknya, aku mau pakai, nggak salah lagi. Bener ke Pak RT? Dalam aja kok. Cek, agi dulu ya, caknye Pak RT kak mentang lah tadi lagi nyari barang beharge, jadinye mak ikak. Emang Pak RT tuh nyari ape nian? Aku nyari dewek, idak sama Mak Ika. Nyari dewek aku tadi. Saksikan kamu berdua, aku nyari dewek, idak mau sama Mak Ika. Siapa yang nyari Mak Ika itu? Kamu tadi ngomong Mak Ika. Lah, Ika, aku dak pernah sama Ika. Segala betik, kita ni ngomong dengan wong tua lah, cuma melok gila. Oi, kamu berkat wong tua tulah kamu ado. Bener, bener pula, tapi jangan ajar kurang tu dah. Oh, siap, siap, siap salah, siap salah. Nah, siap salah, Om. Seperti tadi, kamu iwak tempalo payah-payah beli kecil ini, iwak betok, nah, masuk di dalam gelok. Keren. Bukan, beda betok sama tempalo. Lamo matinyo iwak betok. Iwak betok itu warnonyo gelap, iwak tempalo warnanya terang, ado warna. Oh, sekarang ado cat semprot, warno iwak betok. Woi, Pak RT ya. Pak RT ini sebagai RT yang harusnya ditiru. Udah, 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 jangan ribut, jangan ribut. Muncul lagi. Pening pala aku dengar kalian ribut. Udah, makan-makan, ditraktir Mang Cik. Hah? Mau tidak makanan gratis? Hah? Ayolah. Kami tuh kaget. Kapan-kapan Mang Cik galak traktir. Ah, sekarang. Sekarang? Tidak pernah. Dek, makan apa, Dek? Hah? Makan angin. Sombong, Dek. Oh, capa, capa. Tawaran kau omongi Mang Cik, terima kasih. Kami lah banyak angin, jangan suruh masuk angin lagi. Apa lagi makan angin? Nah, terima kasih omongi Mang Cik. Ya, terima kasih, mbek lago makan angin ya. Jangan ngajak-ajak. Balik bekerokan kami kagek. Iya. Eh? Aduh. Ah, dem. Udah, kamu berdua nih, dak ngasilke nian. Agek dulu, dem, aki kak peneng. Ngape budak itu, anak Mang Cik itu, dem? Bolak-balik, bolak-balik, nak neraktir pule. Apalagi tren jangan-jangan makan angin, nih. Tidak, capah itu tadi, aku dengar dia ulang tahun. Oh, nak neraktir, ya sudah. Nah, sudah, itu. Sudah, ulang, malah jadi, aku dengar. Nak konfirmasi dulu, eh. Stop. Tunggu sebentar, eh. Stop. Ngomongnya stop, Pak RT. Pak RT, iya, silakan duduk, Pak. Duduk, duduk, duduk. Aku nak pergi, ngindari Pak RT. Pening pala aku, Pak RT. Ditunggu ya, Pak RT ya, kami cari dulu ya. Dosis.